मैं हूँ इस कलयुग का जिन। किसने आजाद किया मुझे? और कहाँ गए मेरे आका? और कहाँ गया मेरा चिराग? मुझे मेरे आका को ढूंढना है और मुझे मेरे चिराग को भी ढूंढना है। मुझे मेरे आका को ढूंढना है। यार, लकड़ियों ने बिखरी पड़ी, इनके सही से जमा दूं। अरे बाप रे बाप, यो कोई आगो गांव में। ले चले, इमली झड़ा, इमली खाएंगा। अरे यार, तू ही झड़ा यार। ओ बाप, यो कां को गांव में नीलो सांडा को। अरे बाप रे बाप, यो कां को आदि मानव आगो रे गांव में। मैं कोई आदि मानव नहीं, मैं इस कलयुग का जिन हूँ। अरे बाप रे बाप, जिन है तू? तो यहाँ कई करने आयो? यहाँ पर मैं मेरे चिराग और मेरे आका को ढूंढने के लिए आया हूँ। जिस दिन वो मुझे मिल जाएंगे, वो जो बोलेंगे, वो मैं सारे काम करूंगा उनके। मतलब कि ये मेरे सारे काम करेगा? तो मेरे घर पे एक चाय की केटली रखी है, तो उसको इसका चिराग बताकर अपने घर के सारे काम करवा लूंगा। अरे तो जिन भाई, मेरे घर पे है ना तुम्हारा चिराग रखा है और आज से तुम्हारा आका मैं ही हूँ। ठीक है मेरे आका, बताओ मेरा चिराग कहाँ है? आज से मैं तुम्हारा गुलाम बन जाऊंगा। बताओ मेरा चिराग कहाँ है? चलो। आओ जिन भाई, मैं आपको दिखाता हूँ आपका चिराग कहाँ पर रखा है। हाँ, बताओ, बताओ जल्दी। आओ, बैठो यहाँ पर। ये लो तुम्हारा चिराग, और आज से मैं तुम्हारा आका हूँ, और जो मैं बोलूँ वही तुम्हें करना है। अच्छा, साला मेरे को बेवकूफ बना रहा है। इस चाय की केटली को मेरा चिराग बता रहा है और अपने आप को मेरा आका बता रहा है। अभी मैं दिखाता हूँ इसको मैं। तो ठीक है, मुझे मेरा चिराग और मुझे मेरे आका मिल गए हैं। हुकुम मेरे आका, आप जो बोलोगे वो सारे काम करूंगा मैं। मतलब कि फंस गया जिन मेरे जाल में। अब देख मैं तेरे से क्या क्या करवाता हूँ। हाँ तो सुन जिन, मेरे खेत के सब गऊं कटाव आ गए, जाकर काट दे उनको। अबे हट साले, मैं जिन हूँ, कोई बंधुआ मजदूर नहीं। हाँ तो सुन, जा मेरे लिए एक गिलास ठंडा पानी लेकर आ। जो हुकुम मेरे आका। अरे यार भाई साहब, तमे तो तमारो जिन मिल गयो यार, तमे तो आगा मजा, अब हम भी जाए हमारे घर। हाँ ठीक है, जाओ जाओ। हेलो सरदार, आज तो मैंने एक बहुत बड़ा हाथ मारा है। हाँ सरदार, मैं बहुत सारे पैसे और सोना लेकर आ रहा हूँ। ठीक है सरदार, मैं फोन रखता हूँ। अरे बाप रे, यो जिन काय को, यो तो डाकू है। अभी को पप्पू दा से जाके, नी पप्पू दा का सारा पैसा ले जाएगा। अरे, तो सिक्का। ओ, तुम्हारे की तो पैसा ही पैसा। मैंने तो मजा को हाथ मारो रे। चलता हूँ सरदार के पास। ओ विशाल भैया, ओ विशाल भैया, रुको। अरे बोल, क्यों घबरा रियो, कई होगो? आज जो अपना गांव में जिन आयो थो नी, वो जिन नी, वो डाकू है, डाकू। वो पप्पू दा के यहाँ पैसा चोरी करने की केतो थो, अब तम जाके पप्पू दा के बता दो यार। जिन? अरे दादा, जिन इन कई नहीं होवे, और कई पैसा चोरी करने को तो डाकू है, अभी बताऊं मैं जाके। कद तक आएगो जिन यार, कहीं कुआं तो नहीं खोदने लग गो? अरे पप्पू दा। कई होगो? अरे विशाल दा, इतना घबराए घबराए क्यों आ रहे हो? अरे बात तो ऐसी है दादा, वो जो सुबह गांव में जिन आया था ना, वो जिन नी, वो डाकू है। और तमारा घर में से पैसा चोरी कर रियो है वो। अरे कई बात कर दी, अरे वो म्हारो जिन है और मैं ओको आको, तम म्हारी तरक्की से जल रिया है। अरे दादा, मैं थारी तरक्की से क्यों जलूं? तू चल के देख ले एक बार, नी थारा पैसा सारा ले जाएगा चोरी करके। चल के देख एक बार। चलो। अरे आज तो मालामाल होगा रे मैं तो, आज तो बहुत। देखो पप्पू दा, मैंने की थी नी, यो कोई को जिन नी, यो डाकू है, तमारा पैसा चुरा के और सोना का बिस्कुट ली जातो। अबे क्या करा, दो चा नी।